Bo, buka iye te. Iya. Nggai nia kita putus. Nggai lagi bunda, nggai mi ada, nggai nemu. Kole ni kau. Bo, saya salah jongkor. Ba, jongkor. Ba, salah di pindah, salah jongkor, kau tu. Aku pun memang aku dah buya, Mak. Tapi aku berondong ditipu aku. Kapan kau, kau? Nggak kena naik preman. Itu, Mak, itu. Belum berapa itu, Mbak? Sudah ne, bonu nia kerian tau dinta. Minta beli ke rumah, kalian tuh. Ba, aku na minta, non sanga mana te boy aku. Aduh, kau tuh. Bo, terdengar ada pacarmu, betul, oke. Siapa kau bilang ada pacarku? Bo, kemarin saya saksikan. Tadi mana kan? Di dalam kamar nih, saya lihat kau dimakankan. Sate kamu. Hah? Bisa, yang penting kau mengerti juga sama saya. Bagaimana? Biar 50.000 saya kasih, yang penting kau mengerti juga sama saya tuh. Ngerti bahasa nggak? Mau tahu aja. Lihat di kau dahulu. Boleh lihat di pengampakan itu? Pengampakan sih. Boleh nia? Ka, sangga gari. Kami sih, Pak, ya? Iya, anak-anak. Anak-anak belum betul. Sakir mengajar dia. Tuh, kalau kau bang ngampak kau ka aku. Be, senang. Nggak kau beli nia ngampak. Aku nggak ada bang aku. Buka uste ma makaruan dasihi. Anu kali ini masaya ko. Dasihi ko. Anu kali ini masaya ko mangalaan dasihi. Buitu, ini anda na ni. Babilalak mang gaduku. Atau mamalaku de jako. Ngain ba. Nula ko kumba ni. Benan hulu aku ba kalau mau dia pangalaan. Lain na, kasana mangana tu pakidali itu. Bede lu kaya i, kana mati petangan ne. Si tarintah ne kita. Tarintah anu ne, kan mani niki. Bukan kan mabasar. Ini mabasar. Coba anu ne. Ha, mana ne kan? Dari lo kumba. Mana dari lo ni? Dari lo kumba. Be, mangga tadi kole, ku dampaku. Bobili mangga kutuku. Abile lalu. Lalu mangga. Abile ore na dudu malang. Wala sani malalu minti do. Duwalo. Lalu jarang. Lagi mene dua-dua no, di lalu du kita ngalalu du. Kira-kira sana nama dia. Barang nggak kau sini, Mbak? Maka. Nggak ini. Anda kaper. Kau le barang aku sambaya.